إذا زال أهل بيتي, maka apabila hilanglah keluargaku, adalah ketentuan Tuhan. Habib Bahar bin Smith nyang göt turi, dan habib-habib laén, na habib nyang kreuh, na habib nyang leumöh. Hana lé keturunan Nabi, jaya bangsa Romawi. Reuloh Haramain. Haramain nyan ialah kitab laén, وانتهاك الحرمين, dan rusak Haramain. Haramain nyan Mekah. وأهل بيتي, dan bermula ahli keluargaku, kheun Nabi. Artinya ذريتي, keturunan-keturunanku, itu keamanan bagi umatku. Keluarga Nabi keamanan bagi umat Nabi. Abéh neujak seueb-seueb geutanyoe Habib, neujak seueb Sayyid. Nyang gadôh ureuëng nyan gadôh aman. Maka keluarga Nabi keamanan bagi umat Nabi. فإذا زال أهل بيتي, maka apabila hilanglah keluargaku, adalah ketentuan Tuhan di atas umat. Nyan kana saboh hukum Allah di ateueh umat Nabi. Peue teuma hukum Allah? من ظهور البدعة, daripada lahé bid'ah-bid'ah. Watée hana lé keluarga Nabi, macam bid'ah lahé tu. Ka. وغلبة الأهواء. Dan yang kedua, terkerasi hawa nafsu. Nyan macam terjadi nyan pertengkaran, selisih paham. Oh, watée hana lé keluarga Na. Pokoknya mantong lé keluarga Nabi. Inoe contoh di Indonesia. Na Habib Lutfi, ya, peugah. Na Habib Munzir, hana lé nyan. Uroe nyoe na Habib Jindan. Nyan na habib-habib laén, nyan nyang göt tanyoe turi, Habib Rizik bin Syihab, nyang göt tanyoe turi. Nah, lheueh na Peurusi. Nyan na Habib Bahar bin Smith, nyang göt tanyoe turi. Dan habib-habib laén, na habib nyang kreuh, na habib nyang leumöh. Nah, nyoe watée nyoe teuh kon ikheun habib, ikheun sayeue. واختلاف عقائد, watée hana lé keuturonan Nabi, berbeda akidah-akidah adu. Na Mujassimah, na Musyabbihah, na Khawarij, na Wahabiyah, na Syiah. Dum. Ka geukheun lé Nabi lam hadis, "تفترق اليهود على سبعين وثنتين فرقة." Yahudi akan berpecah kepada 72 boh golongan. والنصارى كذلك. Nasrani juga 72 golongan. "وتفترق أمتي على سبعين وثلاث فرقة." Umat lôn akan terpecah kepada 73 boh golongan. "كلهم في النار." Mandum awak nyan tamong neuraka. Nah, nyoe kata-kata Nabi, "كلهم في النار." Mandum umat lôn nyang 70 nyan tamong neuraka. "إلا واحدة," keucuali saboh nyang hana tamong neuraka. Tanyong lé sahabat, "ما هي يا رسول الله؟" Soe nyang hana tamong neuraka? "ما أنا عليه وأصحابي." Nyang hana tamong neuraka umat lôn adalah ureuëng nyang beupijak di ateueh teumpat lôn pijak dan ureuëng nyang beupijak di ateueh sahabat lôn beupijak. Ka. وظهور الروم. Dan zuhur Rom. Maksud zuhur Rom adalah jaya bangsa Romawi. Watée hana lé keuturonan Nabi, jaya bangsa Romawi. Reuloh Haramain. Haramain nyan ialah kitab laén, وانتهاك الحرمين, dan rusak Haramain. Haramain nyan Mekah Madinah. Oh, watée hana lé keuturonan Nabi, Rom jaya, Haramain rusak. وغيرها, dan lainnya Rom.